Nokho kükre to zapü nüme. Tsü künülü küba, chipha kümre küsü Küluvezo Soho, Phek area, puketo chipha dümüza küsü Tiputa Hetsü, Secheku area. Nini sa dole, künü sü doni, poti to, titseo, ve mele, tingo. Nini shi doni nanoyo. Chipha kümre küsü Küluvezo Soho, pu Phek area lü champion, tiyo nüsü ta u Chakhesang mi chita vo künüba. Likhuzo chijo puketho, motojo kapui. Ethuzo Lohe, nokho kükre to zapü nüme. Runners. Pütü minute pü vota. Rükülhi Phesao, nokho kükre to zapü nüme. Category lü chipha kümre küsü Küluvezo Soho, Phek area veta. Injury time 30 seconds. After nokho kükre to zapü nüme. Akhüküna lü shimi chipha kümre küsü Küluvezo Soho, Phek area veta. Zü künü sü doni chipha kümre küsü Venükho Dawhuo, Chokri area. Chipha dümüza küsü Küluvezo Soho, Phek area. Nini sa dole ani kusa, kusa su, nini shi doni nanoyo. Yeah. Chipha dümüza küsü Küluvezo Soho, Phek area veta. 72. Pütü minute pü vo. 30 seconds left. Area. Pütü minute pü vole. Second sümüzüne. Second sümüzü. Pütü minute pü vole. 30 seconds left. 20. Runners. Küluvezo Soho, Phek area vede. Shi künü sü doni chipha kümre küsü Bimele Tiwa, Chozuba area. Puketo chipha kümre küsü Küluvezo Soho, Phek area. Nini sa dole, Sa Mije, Phek area. Rukukoto, Kuso, Chozuba area, nini shi doni nanoyo. 20 minutes to go. Category lü chipha kümre küsü Bimele Tiwa, Chozuba area veta. Kati küna lü shiri rüphi sasi ka küsü, chipha kümre küsü Bimele Tiwa.